कई रे कि नाम, नाम, नाम से कई नहीं होय। लोग ना कहे कि नाम मोटो होणो, नाम नहीं, काम मोटो होणो। जितरो अच्छो काम होगो, उतरो नाम होगो। नाम से तो कई लेनो देनो नहीं साहब। हूँ एक बखत की बात बताऊं कि एक गांव में एक लोग थो, उको नाम थो ठनठन पाल। अब उको ब्याव हुओ, तो उकी घरवाली के नाम पसंद नहीं, ठनठन पाल। अब वो गांव में जावे, तो लुगाई ना चिढ़ावे, बोले, "वा ठनठन पाल की बइरा आईगी, वा ठनठन पाल की बइरा आईगी।" तो उके लगे बुरो। वा एक दिन घरे आई ने उका आदमी से कहे के, "तम तो यो नाम बदलो तमारो।" उ के, "ये के लिए नाम क्यों बदलो? म्हारो नाम तो म्हारा माय बाप ने धरियो, अच्छो नाम है।" अब उनमें दो ही जणा में खूब लड़ाई हुई दादा। वा कहे के, "नाम बदली रिया हो, नहीं तो हूँ म्हारा पीयर जाऊँ।" तो उने ठनठन पाल ने कियो, "ठीक है, जा, हूँ तो नहीं बदलूँ।" अब वा गई, तो पीयर की बाट में उके कई एक बइरा मिली, वो लकड़ी बीणी री थी। तो उने उससे बातचीत करी, तो बोले, "कई नाम बाई तमारो?" बोले, "लक्ष्मी।" उने मन में सोच्यो, "नाम लक्ष्मी ने काम इको लकड़ी बीणने को।" फिर थोड़ी और आगे गई, तो एक लोग माथा पे वजन उठाई ने ढेर सारो ने आई रियो। बोले, "कहाँ दादा, कहाँ जाओ?" बोले, "हमाली करूँ बाई, यो सामान याँ से वईं लोग ना को लऊँ उठाई ने।" बोले, "कई नाम दादा तमारो?" बोले, "धनपाल।" तो नाम धनपाल, न काम ही असो। फिर थोड़ी और आगे गई, तो एक गांव में एक अर्थी जाई रही थी, तो सब लोग ना ऊपर ले जाई रहे, उने पूछो, "दादा, कौन मरी गया?" बोले, "घणा अच्छा आदमी था हो, चला गया।" तो बोले, "कई नाम था इनको?" बोले, "अमर सिंह।" तो अमर सिंह, नाम अमर, न मरी गया। वा पाछी घरे आई, तो उका आदमी ने कियो, "कई हुई गयो, पाछी घरे आईगी?" तो उने कियो, "हाँ, म्हारे अब समझ में आईगी कि नाम से कई नहीं होय, काम अच्छो होणो।" बोले, "क्यों?" बोले, "लकड़ी बीणे लक्ष्मी, न वजन उठाए धनपाल, लकड़ी बीणे लक्ष्मी, न वजन उठाए धनपाल, अमर सिंह जी मरी गया, तो भला म्हारा ठनठन पाल।" तो उने कियो कि नहीं, म्हारे नाम से कोई तकलीफ नहीं, तमारो नाम मत बदलो। तो उने कियो, वाज दे उना दिन से उके समझ में आई गयो कि नाम में कई नहीं है, आदमी का गुण अच्छा होना, काम अच्छो होनो, तो असो ज रे दादा। असी ज एक वा कई, वा उनकी जमुना माई की बहू, अब वा घर में आई, अब वा कई शेर की बहू, अब बेचारी उके ढंग से काम नहीं आवे, तो अब एक दिन वा ऐसे छाछ करी री, तो वा दौड़ी दौड़ी आई, बोले, "बाई, बाई।" तो सासू ने कियो, "कई है?" तो बोले, "उनी छाछ में मक्खन आई गयो, निकालूं कैसे?" तो उने कियो, "तमीज से बोलिया कर, ऐसे कैसे बोली री?" वा बेचारी डरी गई। तो बोले, "थारा ससुरा को नाम मक्खन लाल है नी? तो कई बोली री?" उने कियो, "हो, ठीक है, अब नहीं बोलूँ।" फिर दूसरे दिन पाछे वाज आफत आई उके, फिर आई, "बाई, बाई, बाई, उनी छाछ में वी आई गया।" बोले, "कौन?" बोले, "ससुरा जी आई गया।" बोले, "कसी बोली रही है?" तो अब बापड़ी कई करे, मक्खन भी नहीं बोले, तो ठीक है भाई, नाम से कई मतलब है, नाम तो कई भी नहीं। तो दादा, कहानी अच्छी लगी होय तो लाइक करजो और शेयर कर दीजो। जय राम जी की।